Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, вай мехка да ва яхаш вола саг ва, Собчак ярагӀа, цу кагийча наха хьатӀалаьца, цига деш къамаьлагӀа, цу юкъе чукхесса, тхоай баш бехках, сай тайпа юкъе кхоссарах цу дохче, шуга, дий хьона, дӀахайтар дохьа яхаш, цунна со подотчётный вац, е цунна аз отчёт лургьяц, цхьаккха оагӀорахьа дукха иккха даьннад тхона юкъера, хьовр хьалха денна из вена, дукха ялле гучаваьнна вар сона, дий хьона. ХӀаьта къамо, я мехка вахаш ма вий аьнна цу дохче. ДӀахьийзав укхаза хӀанз а хьуц, из хьатӀавена саг ва со, укхаза кӀал хьалкхийнав, са дай укхаза хьабаь хьалкхийнаб, цар дай укхаза хьабаь хьалкхийнаб. Цо йоах, Собчак еча, цига хьалбаха, досконально дӀааьлча, хӀанз шоана бӀаргагургда цига из интернет хьайийлача. Интернет я вайна, къонах вар къонах ва, маӀа саг вар маӀа саг ва, кхалсаг яр кхалсаг я. Из вайна массанена ховш да, цо хьалха даха ца дезаш. Цо мичахьа Ӏомадаьд сона хац, вай къаман юкъе Ӏомадаьд, из къаман юкъе хьалкхийна да. Из еча цига къамаьл дир, хьалаайтта, наха йоах, Манкиевс дир, Ховтиевс дир, Аушевс дир, аьнна. Из Аушев цо аьлча, хьа чӀоагӀа новкъа долаш, сай цу тайпан хьахержа, хьа цу тайпан хержа Даьла ва со укхаза, из новкъа долаш тахкад аз араваьнна, цига хиннача нахага а аьнна тахкад. Хиннавий цига Аушев, хиннавий цига Талдыев, хиннавий цига Мархиев, хиннавий цига Майсигов, хиннавий цига, аьнна, тхоай овшах хьабаьнна, уж диъ тайпа тхоаш доландаь, дий хьона, тахкад аз. Цига овшкъонгий Талднаькъан, Майсигнаькъан, е Мархнаькъан саг хиннавац. Из хиннавоацаш, из кхоллар тӀакхолла гӀерташ волча сага нагахьа, из цига хинна волча, аз яхе, сона эхь ма дий халкъа юкъе, ер тайпан совет я, агӀан хьалхашка из дӀаалар духьа со хьа а венав. Даьла халкъа дӀакхайка да. Из яра со кхайка йоагӀаш енаяц. Е аз ва аьнна укхазара яха а яхаяц, е тха тайпан саг хиннавац цу юкъе. Е тха цунца хьовса мо мара гӀулакх дац са. Цунцара гӀулакх, хьовсара гӀулакх цхьатара да-кх са. ХӀана аьлча, цо ма ва сона даь ва а дац фактически, е сона йовзаш яц. Ӏа укх мехка даьр хьона хов, укх Даьла халкъа хов. Цунна Ӏа жоп лургда Ӏа Дала мукъалахь. Тхо совцаргдац из жоп хьа ца дехача. ХӀана, тхо укх Даьла халкъа юкъе дахаш гӀалгӀай да, тхона Москвера Ӏаьдало хьа мел дайта долаш дола хӀама тхога хьа ца кхоачийташ оаш диа дӀа а даьккхар. Из ховш да. ТӀаккха таханарча дийнахьа къонах ва яхаш, къонах волаш волча сага эхь деций? Шийна Дала хьабенна болаш бола мохк лорацабар. Къонах вола саг оттаргва, хӀиречо ши ког Ӏотеха, селхан ше аьнна бакъдолаш дола хӀама, аз аьнна дацар, иштта кхетадаь дац сога. Александр Маршал Ӏа дӀа ма вахийтарий? Из керста саг ва, дӀаваьккха вар аьнна, сона цох новкъа хӀама дац. Но бакъдар аьлча, тӀехьа гӀалгӀай сага тӀа оттаргва, безам хургба цунна, хургбац. Хургбац аьнна хет сона, шоана ма хет, хет сона, сона хургбац аьнна хет, хӀана? Цкъа тешам боабаьб вай цох. Хьалха ваьнна латташ вола саг ва, дий хьона. Селхан ше дийца къамаьл, бакъдолаш дола къамаьл дац аьнна, дий хьона, хоададаь, из дӀавахийтар Ӏа. ШоллагӀа да, хьаэтта къонах волаш вола саг ва. Хьажийга хаьттад аьнна, тхьовра боккхийча наха оалар: «Хьа Хьажий мурд ва со, ма яхий Ӏа, нагахь хьо вале, со вале, дика ва вай, тхо ле вай, школа ле». Хаьтта хоаттам беннаб, Хьажийга аьле оалар: «Ӏуна фу хет, Ӏаьлана фу хет, паччахьана фу хет?» — аьнна. Ӏуна ше араваьлча, ший божа дарста диза долаш дӀахьежача, шийла дикагӀа Ӏу хетац аьнна, аьннад. Ӏаьлана ший оал, шийна Дала хьабенна болаш болча мехка араваьнна дӀа-хьа хьежача, ший нах хоза, дика, биза бахаш, вӀаший мутӀахьа болаш, хоза болаш нах бӀаргабайча, ше мо Ӏаьла укх дунен тӀа хетац цунна, аьле. Паччахьана, ший паччахьалкхе чӀоагӀа йолаш, миччахьа духьал оттаргволаш, тӀема гӀирс болаш, Ӏадала дуккха уллаш, ший дошо ахча долаш, ший болх хилча, ше мо вола паччахь хетац аьнна. Тхона хьо мо вола паччахь вайна вац, хьона нийса паччахь хинна вац е хургвац аьнна, Хьажа жоп деннад цу балха оалар. Нагахь Ӏа ма яхий, паччахьа гӀулакх. Ахьа паччахь хьона хете, нагахь действительно хьона из хеташ вале, эхь хетаций хьона? Берий хьакъ дуаш багӀаш болча нахага фу леладу оаш, ца алар. Тахан Дала хьакхаллача хӀаман бехке доацаш, хӀанз сога е къамаьл дӀадайта, валлахӀи, дера, хьоца къамаьл ца де лаьрхӀа ма вар со. БӀаргабайча хьога йист ца хила лаьрхӀа ма вар со. Цига ТӀолбанаькъан юкъе Аюп Панчмет тӀа хьавена хана, сона ер болх хайнадаьле, цига наха юкъе аз кӀезига воагӀаргдар хьога из, да. ХӀанз сона эхь хет халкъа юкъе сай багах эздел доаца къамаьл дӀадахийта. Делан хьона-м хетац. Тайпа, деррига тайпа ма дий Ӏа тхо цу юкъе дехьа. Тхо къинтӀера ца даьлча, Дала хьайна фу дергда, хьайна юхе лелаш болча дийшача наха дӀахатта цар хьаадда хьона, кхыдар ца оале, из ала мукъагӀа бу хьона уж. Аз харцахьа царга аьлар, е гӀийбат дара, фу хургда хьога сона, аьле, ала. Сона къинтӀера варг вац хьона. Дела возалора, хьона къинтӀера варг ма вац со. О, Дела лаьца саг вий хьо, со къинтӀера варг вац, аьнна, сона хеташ, хьо лохк аз юкъе. Дагахь вай юкъе чу яккха, хьо дег чу, цун варг вий хьо, аьле. ХӀана? А эхь хетац хьона. Дуккха ахча дуаш, дуккха ахча хьатӀадоагӀаш, алапи доагӀаш, укхаза хьавена, халкъано хьатӀаийца вагӀаш, хьо Деллахь эхь ма дац сона. Акхар хьатӀадуъ тажи, е нах лелтар, е айса из даар. ДӀахьажа, хьастагӀа хьа ма яьннадий хьога из автостанци. Сенах яьй цо из? А хьадоагӀача хана тӀаювха костюм, яста, яш хьадаьха, оаш бер боккха болх ма бий укх мехка. Ай, эхь дац шоана из. Ай, из хӀаьта Ӏеттадергда оаш. Ӏеттадергда хьона. Еза кита яттан цӀийна яц яхар, вай беш Ӏеттадергда хьона. Тахан диззац шо, дахац шо. Юха кхы ихир Овшкъунге нах хам баьха. Дела возалора, цига Овшкъунге саг ма хиннавац, вай харц лучун мотт соцу. Цига иштта хам болча аз яхе, со соцалба, хам боацача яхе, хьа соцалба. Со сай тайпан хьалха ваьккха лел, аз ваха-ваха лохаг вар, цун таӀзар хьадергдар цига вахарах. ХӀана, цига ваха цун бокъо яц, со ва цига. Ӏа авторитетный, лучших найдём яха хьона юхе баьгӀараш, тха тендер ца йолаш, шоай цӀагӀа ма сацарий, дӀа а баха. Хьай авторитет хьайна йита, тха хьакъ тхона дита, берий хьакъ дӀале. Тхо а ма дувца, тхов гӀийбат ма де, Деллахь хьай тхога доаллаш хӀама деце. Цхьаькха яха, я саг ва, укхо, аз де аьннадар, из таӀзар йоах цо. Аз де аьннадар, из таӀзар. Ӏа де аьннадале дика болх ба-кх хӀанз тхона хайна долаш. Из Ӏа яь таӀзар тхона хайна долаш дика болх ба хьона. Ӏа укхаза вар, тӀехьа ток йитта. Ӏа замел баха боагӀача, травмат тапчилг кхессаяр цар. Из кхессача тапчилгах яха автомат кхесса. Дошо хий даьккха автомат кхесса. Цу автоматах таӀзар даь, кӀезига хӀама даьдар цунна. Из хӀама даьр шоана дӀахьокха воаллар со, хӀанз укхаза дар е кехат. Фотографи дар оцу. Цига цу сага. Хьажал, Деллахь, эхь да-кх из. Ай, хьо нагахь къонах ва со Ӏа яхе, эхь ма дий хьона. Из мел больнице иллар хов хьона, цунна фу аьлар хов хьона, цунна тӀаэттар хов хьона. Тахан цу сага судме яхар латт хьо, цу наха судме. Со волча наӀарга хаб цар нах. Цхьа шу ма валлий цига, Ӏа, со по вызову мальчикаш ба уж яхаш, нах уже вувца ма ваьккхавий хьо. Ва, уж мальчикаш болча, тхона наӀарга хаб хьона, юхе бисса нах, боккъала опознать ма дайта тхона. Аз аьннад, цунна бовзаш бале опознать дергда шоана, бовзаш беце-м дергдац, харц луй, укхаза-м леларгвац, са тайпан волча. Цунна тӀакхийттараш, ераш ба, ераш ба, ераш ба, аьнна, из виъ саг дӀавийцавий цо, вийцав. Из виъ саг дӀавийцаш, хӀана вийцав яхар Ӏа тахан? Хьо фу де воалл царех? Хьо воалл из карара ваккха. Значит, хьона эшаш ба уж. Аз хьога ма аьларий, да, вай мэри йолча метте долча хана, из болх беш хана, аз ма аьларий, Деллахь, пайхамара духьа, Юнус-Бек. Бокъонца оаш из болх ца бой. Тхо Москве дехьа арадаргда тхо. Политика яа ювцар яхар Ӏа сога цу хана. А ер политика мел гаьна яьккха, аз бехке болаш бола нах чу ца беча, политика яа ювцар. Но цхьаькха да хьона. Биржа рожи, пивовар рожи, протеже баь тӀабахийтабар аьнна, укхаза доал де оаха гутар ца хилар бакъ да хьона. Дела возалора, оаш мел даь хӀама оаха хьаллаттаргда ма, дӀааргда ма цу Путинага. Путин иштта Ӏовувцаш саг вац, цун хӀама хой хьона, коррупционераш беспристрастен волга. Москвала хьакхаьчаб, Сахалинера болабеннараш. Цхьа 200 миллионах. Узар дар оаха хьалдувца, да шедар. Дувца аьнна тхо Ӏохайшад, хӀана? Тхоашта доагӀаш беса доал ца деш вола саг тхона везац хьона. Тахан уж дийнахьа тайпашта кхувсалу хьа, муфтият еза цӀен дийна цхьан оагӀорахьа чу яхийтай Ӏа. Дехьабараш хьайна тӀехьа юха хьачубаьхаб, уж кхоана лелхо баха хӀама хой, хьона юхе хьаэтта саг, хӀана? Ӏа яхар ца деш, Ӏа чу ву алар вар, кхы аз болх бац хьа. Тхьовра цар, аз бехк ца дохь бу цар, тхьовра хьона юхе багӀача хана, хӀанз багӀачар, Делан укхаза-м харц ва хьо. Ма дувца нахага хьашт вацар. Бусалба халкъ да хьона хьо юта венар. Аьнна дӀаала тӀагӀа цхьуг хьалхара, хӀанзара из хьога ца аларах да тахан хьога хьахиннар. Бакъдар дийша, оаха аргда хьона тахан лерг хиларах. Цхьаькха яьннай тӀа компроматаш хьалахе царна. Фу дар из тхьовра укхаза хиннар? Бехке боацаш. А, наха дий хьона, из болх бе беза, травить де деза царна, травля йолае еза царна, цхьацца наха. Цу юкъе нах, Даьла цаӀ веш, элча бакъвеш болаш, шоаш сискал яьккха, иштта дӀабаьхка нах ба цу юкъе бахаш. Цу наха хов хьона хьо харц волга, цар хьадувц хьона. Хьай безам мел травли вилла. ВаллахӀи, дера, оаха хьона ма ергья, Ӏа цхьанне ма мича, оаха къамо ергья хьона, хьона травли юха. Бакъдар дувцаш, Ӏа харцдар шоай мара ергья тхона, ергьяц, бакъдолча хӀаманца юха ергья. Мы законопослушные граждане, мы подчиняемся правительству, мы подчиняемся президенту, для нас он достойная кандидатура. Никаких Собчаков, ни Жириновских мы не признаем. На данный момент достойная кандидатура Путина. И мы ждём, пока он разберётся с коррупцией в Ингушетии. И мы будем к нему обращаться, пока он не обратит внимания. Комисси хьалъяйта, тхо юкъе дӀачудахийта, тхона хьалха хӀама шортта кор доагӀа дар хьона ха хов, укх местный лелаш дола хӀама тхона дика хов. Дала аьнна дале, Дала аьнна дале, тхо совцаргдац хьона. Е тӀом хьахьоабар хьо ма вий, валлахӀи, дера, оаха Ӏомабувлабац ер, хьо узар дӀаваккхалца. Баркал шоана, Даьла раьза хилва.